Nah, kaku haju more. Ira ni pura madal putih, madal putih, saya tu dah ada. Nah, kaku haju. Eh, mi uha wang mi. Mana kini yang kau hirup? Hujan di mana kini yang kau Setan, aka hambaku dua kere ya. Go! Jangan lupa like, subscribe Awal Igo. Komen. YouTube Igo Maharigo. Oh, Igo Yusanggar. Mantap. Aka dou ma baju ruma. Besi kan kerja kan. Aku rapi bro, semara bro. La ade. Cocok, cocok, cocok. Benang wulu aku bro. Nah, kayak gini ya. Pas terima na piala ni. Kemarin, nah, tahu aja. Ya, bodo weno re, raka wede. Au, mala Herma, lao sidi weno re, awal apa nih, apa tadi posisi? Bola liana ede. Mantap sih. Kita toro. Nah, pala da kate daka mu kai gente kemarin, mala tadi aku kan toro nih. Ya, masa. Ndai na, jadi kita tanya, aka doma IPA, IPS 1, kelas 1, IPS 1, kan? Ya, oleh, tak balik, nak kita mau. Yo, he, au ngemo. Au ngemo gente re. Eh, ede pe congi lalo pranking. Bodo lalo wawa doho, de mai ago la almarhum la kota, mbei lo kan. Ala tele ke sanggu. Tele Ligo, tele Ligo. Yo. Yo, kalau di laut ini sama kan. Para mau balik bangkok. Ganti wa'u, ei, musik. Lama puana itu. Wajing. Oke, ake Pak, woi. Arnawi. Pak Asari. Pak Asya. Eh, perahu kan? Pera, nah, orang ada satu. Dimanapun kau kini, rindu tentang. Sidi-sidi subu sampe dola topi kara ake. Wala sama kera. Apa tuh dia kain siapa? Ampe tu dia anu kain dia. Orang nggak mestinya sia kaluar anu bila ya? Maksudnya, luar penempatan diri lah tuh. Iya. Tapi nah, ya. Di botak nggak bikin tuna. Tajam mentari mengembus pelan. Bolu. Lain, bolu, lain, bolu. Lain, lain brand. Bolu kan? Bolu. Merah, merah, merah. Cara kamera nih. Pala mojong. Nai, Arma, aina, Arma, aina. Ayo, coba kasih gabung, coba. Setan, ah. Eh, tompo. Solokan. Eh, Idham, nggomi Halima mbara ham kau. Eh, bagaimana mala nula anu? Taho, e. Are, are sambal aka di ma kacaru ya, e. Macaru jaku roti kore ededoho pakai sambal ara, e. Beko. Wara Joko, Joko lalo koi. Kan au weki lima poda ede poda mamayo. Iya. Mati. Wah, baru serah are. Orang itu masuk kau serah are. Ya, oke, ya, kayak. Ambil jalan, Edi. Udah pembinaan. Sampai kita belum ada rusuhan. Kalau kita yang rebutan akhir gitu. Iya, iya. Apa? Tahu nggak ini? Hah? Oh. Jam sore. Boleh nih, mbei susu ana buce ede dong. Nah, nah, ini bukan kiri. Susu ana buce. Tahu deh, nama besar. Iya, ngomong nanti, anu, cuci rekam nanti. Sorry, deh, kalau anu. Eh, berarti hari kemarin, oh, hari ekspresi riap. Nangis. Kenapa, woi? Kali ndede wa'u ja ni. Ede kanta ma nika re. Tentangmu tak pernah pergi. Rindu tentangmu tak pernah pergi. Eh, dua tarik ke dulu, bisa. Weh, mai ni. Eh, Budi. Eh, Budi. Eh, Budi. Eh, Budi. Eh, celengak. Jorai. Tambah lagi, Jire. Weh, siapa yang berear ini. Bakit tapi aku foto. Ada, sudah ada. Bagi kedua, bagi dua tiga. Eh, eh, ke foto bakar ni. Bakal orang tanya. Eh, poda ngaru foto ja ni. Iya, Bang. Oh, ya, harus ke roho. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Cari jaki. Mungkin salah bego, so. Merah, merah. Kita jam sama. Tambah. Kita jam bego. Aina ngango, dan ngaro poda aja. Aina ngango ya. Foto. Ini orang mau langsung. Ini kau tahu sih. Dan awal ini musik, Rek. Tapi pernah malu nih, kafe. Coba, masuk musik, guys. Kena, kamu suruh. Nice, Mas. Dah, dapat tempat poin. Hah? Dapat tempat poin. Dah. Dapat tempat poin. Tengok aja. De ngaha lalo, de ngaha aja. Kita tidak boleh. Itu dengan dua deh. Kita tuh dua deh. Oh, satu dua. Kalau dua padul. Bisa itu benar. Ayo jempa. Selama kan kata bala ya. Kata main tuh. Enggak, Ri.